Sepi uma nggomi kam na'e? Be ku ma labo daemu, boha ku ne'e nahum sepi-sepi ndake ke. Oh iyo, di badem re abang ke wa'ur ndadi polisi, penempatan abang ke ara Kabupaten Bima ake. Nai didi re abang ne'e lao pengawalan bupati rencana re ni. Kalembo ade nggomi arie, ade hubungan percintaan ndai ke, ndai jarang eda angi. Ma'alum abang ke kawal pejabat re, sibuk poda abang, ma'alum pejabat ni, lao di ele. Yang penting arie aba ore piti. Nggomi ne'e uri au re aba ma weli weamu. Au kone jarang ke eda angi ndai re. Tiwara bunena ni abang kalau ita sibuk. Edes eli ne'e nahu re. Au siwe bune nggomi ke ari di dupa-dupa waliku si ba nahu. Ade ndadi kaiku polisi ke arie sabua pa siwe di ngupaku. Siwe ma loa ka ao sibuk nahu ma ndadi polisi re. Iyo, wati jampoana, wara ja hasil ndadiku polisi re ni. Kondo ake arie raka nahu wunga lao kawal bupati di Perancis ke. Gagae. Na gaga si pahun arie na nggali co'ina. Ma ake ke. Ma edena. Ma aken ke arie di bademu, raka ke nahu ke wunga lao kawal ketua DPRD Kabupaten Bima di Inggris. Ede ku raka kai ma ake ke. Ma aken ke rencana nahu di mbei nggomi ni tanda mata hubungan ndai dua re, na wara jaku ra'a-ra'an lao karawi ke nahu re. Nahu pede re ne'e lao lampa-lampa di Itali wali. Polisi au ita? Kalau nahu ke arie polisi biasa aja mpa ni. Nahu ke polisi pamong praja arie, kalau disingkat Pol PP ni. Tapi tiwara susah kaim nggomi labo nahu ni. Tos wa'u. Klose, eh Klose, polisi au karingu kaim ando siwe nggomi re. Cou si ke? Sia ke adi leting nahu ele Papua, mai cutin sia ke kangango kain wekina ni. Eh Klose, nahu wati ringu bora bune nggomi ede cinae. Au nggahimu? Ain imbi, ma ihaku, ando ke eda angi dekan labo bidan atau perawat re, polisi ku ngakun ke. Masya Allah, de na'e fitnah dunia Rumae, de pahu sia ke, pahu dou mpanga ba ne'em imbi pa arie. Fitnah au, boe petam nahu lao tembo re, tipatam pingga oham pede re. Ma kacei ku ntau cou si kanin kondo labo baju re, ntau nahu arie. Runcu, runcu ntau nahu re, runcu ntau nahu re, sante pa, sawati de emosi nahu. Sante pa. Tio po arie, raho pakasan ke re ntau nahu. Ricu e. Nahu ma mbei na ru'u nggomi. Tiwara masalana. Au ku di mbeimu? Tiwara bunen arie, nahu wa'ur biasa ka mbei dou na, na ne'e si re nahu ka mbei lalo pa. Masalana re nggali si. Nonta pra masa arie, kone uma ka wa'ur mbei dou nahu. Ai, runcu baju re. Runcu ricu. Tiop ke ari re kone baju raho sarincin di nahu, nahu si biasa raho ba dou ka mbei lalo pa, tiwara masalana. Baju semba re runcu. De ai jan ma ake ni. Tiwara cerita, runcu baju nahu re. De satenga made, kone baju semba podap di rahon. Raho pangehe au? Raho pangehe kone baju semba si taho re wa'u ronda pa. Ma kacei ku ntau sia ke, ntau nahu sara'a arie. Ra wehan de lamari. Iyo wehara. Ma imbi jak ba nggomi elina re. Aine imbi, aine imbi dou mpanga re. Wati busi ta? Wati wara busi bagi nahu ari, wa'ur biasa wa'u. Wunga pendidikan de ronda ncau wa'u nahu. Jadi tiwara masalan arie. Bare wa'u ronda rauku. Klose. Siap sa'e. Bune haba sa'e? Ake ke sa'e taho nahu ke arie. Be ntau nahu? Ntau nahu. Eda ba nahu. Nggomi wara sana'e gayam ka mai kani ntau nahu. Tiloa poda ku kani ma gaya-gaya e, mai ma sabua raho ma esen, mai ma sabua wali ke raho ma awana. Tiloa ku sanara, au nahu kani ma gaga, ngge'e pa raho ba dou, arie. Kombi ntau dou romo ni. Lain ae, ntau ndaiku, nahu ke au pada raho ba dou, arie. Hanu mpoa pada raho ba dou nahu ke. Poda? Poda nani. Sarowa re. Ai, wa'u walir sarowa ka. Au ku di kani nahu ke wa'u si ronda ndake. Mori ke kana na'e mpoa pa sabar edaku. Na bune? Pai ti sabar nahu orer dou ra totap nahu arie. Kahai e, ore dou ma pata. Ka pata romo ni nahu ntau ku wa'u. Kalosa jima. Runcu ricu. Ma weha pa di au si ba nahu jima, ka di rima rau ku kani jima ake ke. Weha ricu to'i pra ntaum re, lao, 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 peso to'i pu wekimu. Nahu ti cauku eda re, nahu arie pai bade ndake manusia na, ti cauku kani ma gaga. Wati dua ra walin ke. Au si raho kantuwu mu? Ma kento, ma weha wali si ntau nahu di uma, ka tota kato'i-to'i ba nahu rimamu. Ma bade kura.